Ko'oten. Ko'oten. A k'ajóolt. A k'ajóolt. Chichen Itza. Chichen Itza. Listo. Ko'oten a k'ajóolt. Ko'oten a k'ajóolt. Chichen Itza. Chichen Itza. Jach máan jats'uts. Jach máan jats'uts. Jach máan jats'uts. Jach máan nojoch. Ki'imak u yóolo'ob. Ka'atúul mejen paalalo'ob. Túun bin u cha'ano'ob. Póolbil tuunich. Leti' le chan maaya je'ex kin léench'intaj, jach máan ki'ichpam. Taam le ba'alo'. Ts'ono'ot taam. Tin nats'ik, tin nats'ik jujun p'íitil. Ya'ab máako'ob. Le je'ela' nukuch póolbil tuuncho'ob. Tsapa'ano'ob. Le bix a wiko', le je'ela' ti' u ts'a'abal u muuk' le nukuch najo' tu beetej maayaso'obo'. Yaan a che'ejtiken, le je'elo' bey nukuch máako'ob beeta'ano'obe', bey u ye'esm u yaak'o'obe'. Chowak tak a wik u nukuch yaak'o'ob. Chowak, chowak. Le máako'oba' jach yaan u ts'o'omel u poolo'ob, le úuch u beetiko'obe' le jats'uts nukuch najo'obo'. Chéen leti' u yojlo'ob ba'ax tu beeto'ob. Wa kin nats'e je'ela'. Ba'ax a wike'ex? In wa'ake' juntúul máak. Bey in wóole' jit'a'an tak u tso'otsel u pool. Je'el u láak' u túulo'. Quién sa' ba'ax beyo'. Le kin wa'ik teche', leti' jach tu xiik u poolo'ob ti'al u beetiko'ob le nukuch ba'alo'ob bey jach máan jats'utstak, tu bejla' k'iin túun ku cha'anta'alo'obe'. Te' je'ela' Chichen Itza ku ya'ala'al.